Bama ko goonga, o heɓii jawdi. Mais himo anndi ko on no heɓiri ndin jawdi. Ko ɓeyngu makko arano on, ko on o wari, o heɓi ndin jalari ndi o heɓi ɗon. Abbi, a faalaa lan wiide esiraaɓe an ko jawdi jalan. Ko ko mi woni ñaamude ɗoo fow, ɓira e maaro e sukkar ko bonarde lan ɗoo, ko faalaa wiide ɗum fow ko jawdi haram mi woni ñaamude. Baabe. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Baabe. Min non histoire Bama o no juuti. Baabe. Inna lillahi wa inna ilayhi. Histoire Bama o no juuti. Ko aduna ɗoo, woto ƴettu won ɗo okko ɓiɗɗo mo. Fes, baaba, fes. Miile jawdi. E kadi kala okkorɗo on jawdi, tefe haa tefon anndon ko honto ndin jawdi. Min ko ndin o miila jawdi ƴo waɗi si mi ƴetti o boobo an mi hokkitiri on ɗon. Heɓi chance njano. Allah no waɗi hijaabu o e ɓiɗɗo mo. Ko tawi kon na oɗo Bama itti jala. Chance ko seeɗa, ko chance e gasoil fof mi heɓi ɗo. Bettenal lan o ko bajjum joyiti. Hannde si mi yii ɗon piya o inno yo feƴƴu ko moodi makko. Onon baabaaɓe ɓiɓɓe ɓe ko dewle ɗo nduwaa ka tefude annda ko ɗum ɗon feƴƴude ko dewle. Hara o yaltun ko forcément o yaha o jooɗoo ko dewgal. Eɗon anndi ko ɗum woni feƴƴude toon. Sinaa no fottirɗon ni on annday. Mi anndataa no fes. Hannde mi weltike. Min miɗo wiide o tooñaaɓe woni. Mi wolani. Baabe. Baaba en haa mi ronki ɓe alaa lan faabo. Baabe. Awa on yii. Mi weltanike ma, mi weltanike Allah, mi weltanike ma baaba. A jaaraama. O ɓiɗɗo mon no mari hijaabu. Nani? Ɓurata ɗo, ɓurata ɗo. Baasata, mi weltanike ma ko soobuɗaa lan ɗo ko. Oh, merci beaucoup. Ɓay mi yeɗwata. Mi weltanike ma Allah ko tawi kon o ittanaa lan o bajjan. On jaaraama. Awa jaaraama. Mayin ko suudu, mayin ko suudu. Non, non, baaba. Mayin ko suudu. On yii ɗon ko mi haalani. Ko ɗum ɗe ɗo ɓe ɗiɗo jeeɗi mayin ko suudu. An hakkunde ma Allah ko koto ma yawno. Mi accii ma yiide. He bappa fayɓe ko ni? A yalta haw kam, min kadi ko mi madame ma, parce que ɓe ɗa anndi si koto ma ala ɗo, normalement ko anndu a wonde ɗo. Wata yaade toon. Kene ñamgole. Ɓeyngu an, ko min wari mo, ko min itti mo sawdi, ko min itti mo sadaka sawdi jala ɓeyngu an. Bijou. Ko min wari ɓeyngu an Bijou, mi itti mo e sadaka fino meɓira jawdi. Jawdi jalan on, ko min ko ɗum mi wuuri jawdi jalan. Bama. Allo? Ko min wari ɓeyngu an, nani? Oui. Honɗum? Ko min wari ɓeyngu an. La yaade, la yaade. Ɓeyngu an, ko min itti mo sadaka fino meɓira jawdi. Honɗum? Bama. Ɓeyngu an, ko min itti mo sadaka fino meɓira jawdi. A bonnan tan nde soli. Tawi jam taw. Ko min itti ɓeyngu an sadaka. Bama, he Bama. Inda honɗum? Min, ko min itti ɓeyngu an sadaka. Acci o feetaali. Bama. Meɓira ko jawdi. Feeti min non koye. Fino juwala. Meɓira jawdi. Ko min itti ɓeyngu an sadaka fino meɓira jawdi, nani. Bama. Ko min ko min itti ɓeyngu an sadaka fino meɓira jawdi. Ko min itti ɓeyngu an sadaka fino meɓira jawdi. Dari, dari. Sallallahu alayhi wa sallam. Ko min itti ɓeyngu an sadaka fino meɓira jawdi, nani. Feeti. Eh? Wo. Ko feeti. Wo. Ono woni ɓe franchement, ko min itti ɓeyngu an sadaka fino meɓira jawdi. Sa sanki foññe ko foññe wata. Sa sanki maaro ko maaro ko kañum. Mo kala ko wuji kon ko ɗum ɗon luuɓata. Mi wolanno koto ma min e Kalisina meɗen jooɗi, mi an min Kalisina goreejo ma on anndi o naati jalan anndi kono wayni lan wo mi fene wo himo anndi o wo ko kamɓe yangodinni e ni. Imagine-toi goɗɗo yahoowo itta yimɓe, yahoowo ka goɗɗo toromo 10 000 francs ko waɗa dépense on, heɓa jawdi on, darna village, yiyamo e otoje luxe à moins de deux semaines. Il a merdé. O waɗi. Na jalantu na ino o saktori wowlugol. Waɗataake sika koye piwoyi ɗo kala sukkoy. Piiw no mari conséquence. Ce sont les actes. Ndaari fi Allah granjo laaɓu laaɓunooɗo labanooɗo. Nda sa yi mo ɗo mo laaɓi, a sikkay tout ça va. Hara ça va pas. Ndaari ɗum ɗo ɓenta feetuɗo wondaɗo. Ha? Ndaari no yurmi ha. Aduna ɗaynay. Mais chéri, ko on non. Ko ɓe innata kon aduna. On n'a pas le choix. Aduna ɗaynay, sa tewtike miile, a tewtike aduna, a tewtike weeli foti. Ah. Angal no wawma ukkude ko a yaltata e mum ha ñande maya, sina ɗum oɗo ko angal waɗi mo ɗum ɗo, kono o tewtotano ko ɗum ɗon ha o naata ɗuma. Allo. O wawi yo waɗu ɗum. Ene kadi hara ko mi yii ɗo ko goonga. Fii bama o. Eyo. Andi kam noon wiide ko min tun haali ɗi yii, kono ɓay mi dandi ɗum kanko jeyaaka. Miɗen fan ko ame ɓaɗin mo. Andi mi ngalɗi de, andi min ko arayno ko surtout hari ko piiji tun o waɗayno seeɗa ɗuma. Yo maƴƴo o waɗa piiji ɗuma, mais hari o feetaali, hakkille makko ɗen bonaali, hari o ɗenƴoto no woni. Hari kono fuɗɗike. Andi noon jaka nini o feeti o wangalannike. O hayki ko coñci mo doga. Mi wata ma haalande kadi min miɗo yi ko ngalɗini yam. Tagaaɗo no yurmini, andi ka hoore leydi ɗo. Goɗɗo ko ka waawi ɗum o waɗata duri. Andi genre worɓe ɓen no ƴetti hunde wootere ɓe waɗi ka hakkille maɓɓe, ko debbo tun mari ko bonata. Kamɓe gorko ɓe alaa ko ɓe bonata, mais hay gorko no mari ko bonata. Si a reenaali hoore maa ka hoore leydi ɗo, naa fow woni naɓanteeɓe kolluya. Few. Woɓɓe goo no woodi, a ndaaray ko waɗa jige jigge. Mais kamɓe worɓe ɓen, surtout si ɓe mari mbuuɗi, ɓe sikkay tout est permis. Ɓe beway. Ɓe sikka tout est permis, naa fow woni permis. Il y a de ces filles, faut même pas flirter avec eux. Il y a de ces filles, sa heɓii ɓe, ko chance heɓirtaa ɓe, a heɓitataa ɓe kadi aduna. Donc, sa heɓii ɓe, c'est le bon moment de leur appartenir. Mais kamɓe ɗum ko ɗum ɗon ɓe waawata, ɓe sikka ko jokka oɗa, jokka oɗa, naataɗa, yaltaɗa, sanjindira rewɓe, ko ɗum woni slogan. Ɓe nana goɗɗo no sortoyo to, man ko a vrai jo, bro ko a vrai jo, a jokki oɗa, a jokki. Ça n'a pas de sens. Debbo no mari ko perdata, mais gorko kadi no mari ko perdata. Worɓe ɗum kadi yo ɓe watta yila. Sa ndaarii ni bama o situation makko ɗo, soit ko piiji ɗiɗi, haray ko rewɓe on ɗuɗɗini. Goɗɗo go wiya to yaafotaako. Ara ko ndi jawdi makko hokki e ɗuma e bordo bardaare. Ah, oɗo dow o feeti. Mais na noon ni tun goy, parce que mo wolde piiji cono caanaari, a faami? O inna mo itti ɓeyngu makko jalan, mo waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo, mo itti ɓeyngu makko sadaka fii yo o heɓa mbuuɗi. Sa nani tun ko woni haalde ko, haya faamata. Je peux croire il a raison. Mais moi, la seule chose que je vais dire aux filles, jiwɓe ɓen, ko mi yiɗanta ɓe kon, andi min do hara jiwɓe ɓen fof wa'ayno wa an, maa nanayno yan ko, wallahi billahi, fii gorko waddataano jiwo, rewɓe. Parce que ɓe ukkindiray hay nene gooto ɓe, ɓe jooɗo sera ɗa. Si an non jiwo on ala hakkil, je suis la titulaire, je suis ceci, je suis cela. Hara titulaire jon no waali ɗa ni. Hara an ko a laissez-passer. La plupart wiyo ko titulaire, ma ko wiye kañum woni ka VIP. Wallahi haray VIP jon on ɗon goy a wala bruit. Batti en haɓano goy. E, ara en ande ɓe ngesi. Parce que e yehi Dubai, o naɓi en Dubai. En mbeti ke ngesi. Oti no jogii oto. No jogii appartement. No jogii appartement. Hotel en ɓe faala. Min ɗum min. Tuno seeɗa mi wallini tikki argent de poche. Min mi wanno keesu, mi moƴƴino keesu o ka ton 20 000, 30 000. Allah hay finiran mo cellal o. Oɗo do wanganike, o wangaranike, mo doga ɗo, jawa itti oɗo e ɗo, mo wowla piiji. Awa jiwɓe no wonno ɓe wartaade fii makko, ɓe ma wonno ɓe wadde fii. Allah ite. Allah walli la ɓay mi ittoyaaka jalan beteke. Ah, enen ɗo en daɗi, en heɓi ko faale kon ka. So naɓuno en ene, arayno e nimse no ɗum hannde. No yurmi de. Sa mayno noon si jawdi jalan no gono sabu ma, parce que o miilanaaɗo ma. Woni wi'u e wa lekkol. Wi'u an kadi. O wayi ko miilanaaɗo ma ɗo fiyo ko Dubai jokkanaama. So yawno An a yawno ka ya haali. Min mi yawno, kono min mo waɗi ko mi woni préféré makko. A mi sendima e titulaire, a jaɓaali, a gada jogike kaka. Debbo wi'o ko préféré gorko on kon ɓura añeede, mi annda tawde bata bajji yiɗaka ngima ko. Yaw tun gorko ma no feeti, no haylo ko travaux ji. Mino kum faala ma wowlande kon. Min mi jombaama goy jiwo. Wonaa min woni moodi ma, mi wonataa moodi ma. A waataa iwde ka moodi ma to, araa wonaa ɗo balɗe jelu yiɗa ɗo. Mi waataa dépense ma, mi waataa ma fawtaade dey. Min hay min o mo yiɗaa ɗo ko taƴa tokka mi wuuri. En fof en wuura en taƴa tokka. O woye hakkunden Allah ka mawɓe ma ɓen maa ka moodi ma. O woye na ono ittoy lan ka mawɓe am, ɓe naɓi lan ka mawɓe am. Billahi a wonata ɗo ha faɓɓi jango. Wallahi ko ɗo mi wonta, ɓayle hiɗon andi ko mi waɗi kon taƴa tokka, ko mi waɗi kon ka mawɓe am ɓen, fii no mi yehiri harle ɓe yiɗaa ngal dewgal ɗon, alaa ka mi yaha mi tawoya ɓe. Ɗon mo yiɗa dewgal a suwani no sontor ma. Hi? Ɗa bonni deedi jelu miɗo deƴƴi ɗum. Accu, nani? Haala fof yiɗaaki ene, nani? Min noon miɗo anndi. Accu, nani? A bonnanii mécanicien jo reedu, a bonnanii soudeur jo reedu, a bonnanii vitrier jo reedu, a bonnanii ngela payngel tournayngel pese rasta Manuel Bafata reedu. Ko njelo bonnanɗaa taskii mo to on kun daroto kun six média ɗo. C'est bon, accire noon. On a taw lintu ɗum fof. Awa jooni noon deedi. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum. Wa aleykum salam. Très bien. Ƴettu ɓeyngu ma, a wiya haana mi warama. Ƴettu ɓeyngu ma on. Papa. Ƴettu ɓeyngu ma on. Ko min itti ɓeyngu an sadaka. Ɓeyngu an mo mi jombi adi jombude on, inneteeɗo Bijou on. Ko min itti mo jawdi jalan, itti mo sadaka. Dey mi wolan noon ko feetu ɗo mi wolan noon. Hey hey hey. Ɓengu an, ko min itti ɓengu an sadaka nani. Teddungal man kawte, ko min itti ɓengu an sadaka. Few, ukkotako hakkunde ɓay mi wowli. Ko min itti ɓengu an sadaka. Yeehi. Jawdi jalan, ko min itti ɓengu an, mi heɓi jawdi, ko min. Awa jooni noon ko mi faalma. Bappa. An abbolan. Ɓengu an tawi mi soñjike, bappa. Goɗɗo soñja moƴƴa. Ittuɗaa mo sadaka. Soñja moƴƴa. Abbo. Ɓengu an ko min itti mo sadaka. Mi heɓi jawdi. Ar ɗo, taw itte sadaka. Ko min bama. Ko ɗum. O wayay sa memi ɗo fetere ma nde. Ko min itti ɓengu an sadaka. Hey, happo. Ko min itti ɓengu an sadaka. Billahi mi huttotoma. Sadaka mi itti ɓengu an. Ɓurma. Hey, deƴƴino. Ɓeyngu ma ittuɗa sadaka fii ya heɓu jawdi. Min bama waɗi ɗum. A wowlanaali julɓe ɓen. Julɗo no waɗa ɗin piiji. Mi wolani, ko ɗum woni wolande julɓe ɓen noon ni. Awa ɗo noon. Julɓe Allah, ko min itti ɓengu an sadaka, mi heɓi jawdi, jawdi yoni. Ko mi faalama wowlande. Ah, ni min kadi ko jom, si debbo no ɗon o ittayno lan ni. Ni ko ɗum mi faalano ittugol ma. Yawto wowlira ɗum to. Mi ittete le few. Yawto wowlira ɗum to, hara min musidal ngal andaali ko enen ɗiɗo jeydi. Ko ɗum mi wuri jawdi jalan. Julɗo haqqan no waɗa ko wonɗa waɗde ɗo. Mi timma julɗo, na mi julɗo. Pellet an. Ko min mi julata. Abbe. Ko ƴiƴam mi wuuri. Ko fii no mi heɓira jawdi. O heɓira moyen. Ko ɗum o heɓi. Ari mi lan soñji han. Wallahi, ko min itti ɓengu an sadaka nani. Ya noon to ya. Hare. Jama julɓe. Yaha to. Bappa. Bappa. Jawdi ko mi okkori on kon fof ko jawdi jalan. Min andi a okkora Allah. Ko mi okkori on fof. Bappa no mbiila han feƴƴiti. Bappa no yiɗi mbuuɗi. Ko ɗum bappa. Onon ko miile mon famille an, o miile famille an on haɗi lan e jawdi jalan. Bappa, yeyi. Mi yeyi. Ya. Ko ɗum waɗi Allah jogi rewɓe fof mi itti ɓe sadaka, mi itti rewɓe 15. Rewɓe 15 mi itti ɓe sadaka. Hey, ya kam ɓen ma ton. Ko mi faalama wowlande kon, mi tooñi ma, muñña. Na mere. O no wowlana lan fii ñanne e jinna e dabare. Hee, ko ala. Min ni si ɓe ɗen waali ka samburu maƴeeje mo hawto, o nangay haalugo inde ɓeygu makko nden, maayi ɗon o wowla o innata waranta waran bonɗo wo bu'ay. Coma nder suundu. Hey, mi wowlani goɗɗum ka hoore leydi ɗo. Bonɗo wo bu'ay. A faamude? Wonki kala wonki, si a waawataa waɗde ko moƴƴi, deƴƴintino. Kono si a waɗii ko boni, a sikkii ko goɗɗo waɗɗaa, haray a fenay, ko hoore maa waɗataa. Na alhamdulillahi rabbil alamina, batti o jombuno maa kadi. Parce que si o jombaano ma, si mi daranooki o jombu ma, ɗum ɗo andotanooko. O wonayno ɗon, o jokkira ɗon non. Hin? Ko Allah weltantoɗaa. Ko Allah weltantoɗaa ɗum ɗo. Ɗum ɗon andirton kay, naa ɗum ɗon tun ngoy kadi mo yiɗi rewɓe haa maayi, mo si o feƴƴiɗo yiwudere debbo ka liili. O yiɗaa ko sadakaaji makko ɗin. Ko rewɓe o woni itto sadaka, ko sadakaaji makko ɗin. Ko sadakaaji makko ɗin. Si ko yiɗere rewɓe nun, o jombi ɗiɗo naadi ka ɗum ɗo yonayno mo, fii kala gorko no humpa tun no humpa, no humpa tun no humpa. Kono ɗo ko min tama ɗo, mi tooñii ma nde ñande ko arɗaa ɗo. Mi wowlii ko mi wowli wo. Kono watto e am min. Enen si en feewaa feewe e yii ko boni kon, goɗɗo si bonii ko honto yaltitata? Hande ndin jawdi ndi o heɓi ɗon fof ko honɗum nafata mo? Hin? Na jawdi, na hakkille, na ɓeyngu, na jikke, na teddungal, na laaɓal. Ko honɗum o hetti ɗon sinaa o perdi aduna, o perdi laahara? Ko piyun gootum wallata mo laahara, si o sooday ɗo parcelle, o ñobba parcelle on, o naɓora ka o tawoya Allah, kanko non andi ko on no seerirta ɗum ɗon. Kono ɗo woni ma an, woni min, woni hombo tigi, ɗum ɗo moƴƴa dey. A yii ko Allah muuyi kon, ko Allah woni mawɗo, kanko woni tedduɗo, kanko woni reweteeɗo, ko kanko kadi non woni huleteeɗo. Ɗo ko mi faala naatugaa wonaa ɗo, mi yaha mi yiitida e mawɓe ma ɓen. Ɗum ɗo min tigiri no feƴƴitinmi. Ɗo ko min tigiri hikkanto ma yeeso haa ka wiye père maɗa, faamondiren nani.